Tswv Yexus qhuas qhuas, Vaajtswv ntuj leej tub yog kev hlub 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 hlub. Qhuas qhuas, Leej Txiv Vaajtswv ntuj, koj hlub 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 peb neeg nplaj teb, yog neeg txhua nyob rua huv lub qaab ntuj. Koj kev hlub rua koj leej tub, lug yug rua lub nplaj teb, yog nwg lug paab peb, yog nwg lug ua txuj kev coj peb rua lub tsev. Kuv Leej Txiv Vaajtswv ntuj, thov koj hlub hlub koj cov me nyuam nyob rua lub nplaj teb, ua lub neej nyob sawv kev txom txom nyem. Kuv Leej Txiv Vaajtswv ntuj, thov koj ncu txug peb txhua leej txhua tug, cov yog koj teem, yog koj tug tseem ua lub neej nyob sawv kev txhaum kev txhum. Thov koj hu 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 rua tug ntsuj plig tig rua lub, thov koj hu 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 rua tug plig tig rua lub cuab, Vaajtswv Vaaj Leej Txiv, tug nyob moog ib txha ib txhis. Tswv Yexus, thov koj lug txug sau ib ntaag ntuj, koj lug hu cov ntseeg Yexus yuav coj moog nrug koj nyob lawm puag saum ntuj. Kuv Leej Txiv Vaajtswv ntuj, lub nplaj teb txom txom nyem, ua lub neej nyob nrug kev phem, ua lub neej nyob rua huv lub qaab ntuj, ua lub neej tsaug tsaug ntuj, tsaug ntuj nti, tsaug ntuj nti, tsi muaj lub teeb ci, vim dlaab ntxwg nyoog lub sab phim sab li, hab dlaab ntxwg nyoog lub ntxa ntxa. Neeg nplaj teb kuj yuam kev es yuav moog nrug dlaab nyoog rua huv lub nplaj teb. Dlaab ntxwg nyoog lub quas yuam, neeg tug ntsuj kuas plum plum ntawm lub ceeb tsheej ntuj. Dlaab ntxwg nyoog lub khib moog tug plig kuas tsi dlig tsi dlig, yuav nplaag Vaajtswv Vaaj Leej Txiv lub teb chaws thaaj yeej moog taag ib txha ib txhis. Kuv Leej Txiv Vaajtswv ntuj, lub nplaj teb ze zuj zus, Tswv Yexus yuav lug, lub nplaj teb nuav yuav raug puab tsuag puab tsuag, Tswv Yexus yuav muab rhuav kuas puab tsuag yaam le ntseeg moog taag ib txha ib txhis. Ze zuj zus, Tswv Yexus lub yuav txug yuav muab lub nplaj teb ntawm nuav hlawv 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 kuas yaam ntseeg yaam le ntsuj. Tuab neeg lug nruab sab nruab plawg, yog tsi tig rua lub cuab, Tswv Yexus yuav plum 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 nrug ntxwg nyoog moog nyob ntxwg nyoog lub ntuj. Tswv Yexus, neeg nplaj teb tsi muaj zug, thov koj lug lug txhawb peb lub zug, thov koj lug nyob huv peb lub nruab sab nruab plawg, kuas yog koj lub teb chaws, kuas yog koj lub teb chaws. Tswv Yexus, koj yog tug muaj lub zug lub zug chaw, thov koj paab paab koj cov yawg, kuas yuav tawm yeej koj yeej dlaab. Tswv Yexus, thov koj pub lub tswv yim, kev txawj kev ntse, lug paab peb kuas peb yuav tsi dlaab huv lub dlaab teb. Haleluyas, Tswv Yexus zoo tag tag. Zoo kawg nkaus Tswv Yexus koj ib leeg txhaj yog tus paab tau, paab tau peb tuab ntsuj tus plig kuas dlig rau moog ntsib Vaajtswv Vaaj Leej Txiv tug nyob ib txhis. Tswv Yexus thov koj paab, paab, paab kuas peb tuab ntsuj tus plig dlig ntawm dlaag ntxwg nyoog tej sawv tooj sawv hlau. Dlaag ntxwg nyoog yuav khi tsi tau ib leeg tug twg, kws yog koj tes, yog koj tug. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug. Peb cov ntseeg muaj ib co thaam hab paub txug Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Muaj ib co paub los tsi kaam thaam txug, muaj ib co yeej tsi paub le hab yom. Yog peb yuav muab saib huv Vaajtswv txuj lug, mas nwg has txug Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv yog peb tug paab hab tug lug paab peb ntau kawg le. Tab sis peb tsi xaav has txug qhov nuav, peb has lwm yaam tab sis qhov nuav peb tsi kaam has, es kuv yuav coj peb lug nyeem me ntsiv yom. Saib Vaajtswv txuj lug, yog mej xaav paub has txug Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv ntau heev, mej moog saib phoo ntawv teg num los yog cov tub khai teg num, mej yuav pum ntau qhov nyob rua huv. Thaum Tswv Yexus tseem nrug puab nyob mas Vaaj Ntsuj Plig tsi tau lug, tab sis thaum Tswv Yexus moog lawm, Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv lug nrug cov thwj tim nyob. Yog peb kawm mas nwg hab peb nyeem mas nwg qha muaj ntau qhov. Has txug cov thwj tim moog qhuab qha xwb los Vaaj Ntsuj Plig ca le lug rua cov ntseeg. Has txug Tswv Yexus cov thwj tim moog qhuab qha es tsaa teg rua puab xwb puab tau Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv. Tab sis peb nyob rua tam taam sim nuav, tuab neeg nyag khaav nyag txuj kev txawj ntse ntawm sab nqaj tawv, tsi kaam has txug Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv yog lub tswv yim kev txawj ntse hab yog tug lug paab peb le. Kuas Vaajtswv txuj lug yeej muaj na, peb tsi leeg paub los yeej muaj, peb leeg paub los yeej muaj. Mas nwg yuav pub rua tug kws ntshaw ntshaw, tug kws nwg has tas nwg tsi txawj tsi ntse, nwg paab tsi tau nwg tug kheej, es nwg zoo sab txais yuav tug paab lug paab nwg, yuav lug paab kuas nwg ua tau ib tug ntseeg tseeb, ib tug ntseeg ncaaj nceeg, ib tug ntseeg tag tag, ib tug ntseeg dlawb huv, ib tug ntseeg kuas tug Ntsuj tug Plig tau txuj sa. Tug kws ntshaw ntshaw Vaajtswv lub teb chaws, Vaajtswv yuav pub lub tswv yim kev txawj ntse yog tug Ntsuj Plig dlawb huv rua tug ntawd. Mas peb lug nyeem nyob rua teg Hauj Lwm tshooj 19 nqe 1 yom. Peb yuav lug nyeem me ntsis has ntau ntau, tab sis peb lug nyeem me ntsis qhov nuav. Nwg has tas lub sij hawm kws Apollos tseem nyob rua ntawm lub nroog Kauleethaus, xib fwb Povlauj, xib fwb Phau kuj tau moog rua ntau qhov ntawm tej ntug zej ntug zog, nce roob nce haav yom, es txhad le moog txug lub nroog Efexus. Mas nwg pum has tas muaj cov ntseeg nyob rua ntawd, muaj cov ntseeg nyob rua hov. Xib fwb Povlauj nwg yog ib tug kws qha txuj moo zoo, qha txuj xuv zoo txug tug Tswv Yexus, nrug lub tswv yim kev txawj ntse, lub fwj chim ntawm Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv. Nwg ua tau ntau teg dlej num tseem ceeb, ntau teg dlej num khu tuab neeg zoo mob, ntau teg dlej num nrug lub fwj chim luj kawg nkaus, yog lug ntawm tug Ntsuj Plig dlawb huv. Es nwg moog txug ntawm Efexus nwg txhad le pum cov ntseeg ntawd. Mas xib fwb Povlauj nug puab, nwg nug puab peb tsi paub, yog le caag nwg moog pum puab xwb, has tas puab yog cov ntseeg xwb. Povlauj nug puab yom, has tas thaum kws mej muab mej txuj kev ntseeg tso rua huv tug Cawmseej, kuv rov qab moog sau tau ne, kuv dlhau lawm. Nwg nug puab has tas mej puas tau txais los yog txais tau tug Ntsuj Plig dlawb huv? Nwg nug cov ntseeg yog tug Ntsuj Plig dlawb huv. Yog ua caag nwg txhad nug puab le hov? Ces yog has tas thaum kws mej muab mej txuj kev ntseeg tso kag rua huv tug Cawmseej na yom, tes mej yuav tau tug Ntsuj Plig dlawb huv no lawm. Qhov nwg nug puab na, mas peb Moob mas peb Moob has seem tov tuaj, tab sis luag Askiv mas luag has le nuav yom. Nwg has tas, thaum mej puas tau txais tug Ntsuj Plig dlawb huv, lub sij hawm kws mej muab mej txuj kev ntseeg tso plhuav rua huv tug Cawmseej. Yog le, nwg qha has tas yog mej ntseeg lawm na, tes mej yeej tau txais tug Ntsuj Plig dlawb huv xwb xwb le. Yog mej muab mej txuj kev ntseeg tso kag rua huv tug Cawmseej, ces mej yeej tau txais tug Ntsuj Plig dlawb huv lawm. Mas puab has tas puab tsi tau, peb tsi tau nov txug has tas nwg yuav muaj tug Ntsuj Plig dlawb huv. Puab tsi tau nov txug qhov nuav le. Peb cov ntseeg yog has tas peb moog txug ib pawg ntseeg le ib paab phooj ywg yom, puab los ntseeg, peb los ntseeg, es yog yug nug has tas, mej tub lug ntseeg Yexus tau tsawg xyoo lawm? Puab tas, tau npaum nuav xyoo lawm. Koj ho nug ntxiv has tas, yog mej tub ntseeg ntev npaum le ko no, mej tub muaj tug Ntsuj Plig dlawb huv nyob huv mej los? Mej tub txais tau tug Ntsuj Plig dlawb huv nyob huv mej los? Koj moog nug txug cov kws yeej tsi nov lawm hab, tab sis tsi tau, puab yeej teb has tas, peb tsi tau lawm, peb tsi muaj lawm, hab peb cov xib fwb tub tsi qha tej ko rua peb le, peb yeej tsi paub no lawm yom. Cov ho mas yeej tsi paub tag tag, puab yeej tsi muaj na. Yog ua le caag es puab tub has tas puab yog tug ntseeg, puab yog cov ntseeg es puab ntseeg leej twg? Vim Tswv Yexus yog tug Ntsuj Plig dlawb huv lawm yom. Es yog peb ntseeg Tswv Yexus, ua caag Tswv Yexus ho tsi nyob huv peb lub neej, nyob huv peb lub sab lub plawv, es peb ho ntseeg tug Yexus twg mas? Yog koj ntseeg tag tag, koj muab koj txuj kev ntseeg, tsi yog ntseeg xwb os, txuj kev ntseeg mas koj muab tso plhuav rua huv tug Tswv Yexus lawm na. Zoo le kws koj tsi muaj zug le na yom, es koj ca le dlai kag nws es nws caab koj moog twg tes koj ca le moog twg xwb na. Hab koj ntseeg tag tag, ntseeg tag tag, ntseeg kawg kawg has tas Tswv Yexus yog Vaajtswv Leej Tub tag tag, mas Tswv Yexus yog Vaajtswv txuj kev hlub lawm yom, yog Vaajtswv txuj lug, mas txuj kev hlub ntawd ca le peem tsheej lug yug ua ib tug tub noob neej muaj sa, muaj roj muaj ntshaav yom, mas yog Vaajtswv txuj lug no lawm. Yog peb ntseeg le nuav na, mas Vaajtswv txuj lug has tas Tswv Yexus lug yug ua tuab neeg, mas yog nwg lug them peb tej nuj tej nqes, lug tso kuas peb dlim dlaab ntxwg nyoog tej saw tooj saw hlau. Mas yog le ntawd peb ntseeg has tas Tswv Yexus lug mas muab nwg txuj sa, muab nwg cov ntshaav cev nqaij dlaim tawv coj lug them, coj lug theej peb txhoj peb txha dlim. Tab sis ua ntej yuav tau ntawd mas lawv muab nwg ntsa saum ntoo khaub lig nwg tuag, puab muab nwg coj moog faus tau peb nub mas Vaajtswv tsa nwg sawv rov qaab lug muaj sa lawm tag tag le. Tsi yog sawv tug plig tab sis sawv hlo lub cev ntaaj xwb ntsug, plig ua ib tug tuab neeg lug moog, plig ua tug tuab neeg tshab lawm, tsi yog tug tuab neeg muaj roj muaj ntshaav le thaum kws nwg tseem yog tuab neeg noob neej. Yog peb ntseeg has tas Tswv Yexus yeej lug yug ua tuab neeg, lug muab tua tuag, puab muab coj moog faus tau peb nub, nwg sawv lug lawm tag tag, nwg yog Vaajtswv Leej Tub tag tag, nrhav tsi pum nwg nyob rau lub nplaj teb nuav, nwg moog rau saum ntuj lawm tag tag. Hab Tswv Yexus moog le caag yuav rov lug le hov, suav dlawg yuav pum tim ntsej tim muag tuab yaam. Mas tug nuav yog tug kws lug them peb tej nuj tej nqes, es dlaab txhad tso peb txhad dlim rov qaab lug. Mas muaj ib nub txawm peb cev nqaij dlaim tawv tuag los Tswv Yexus lug hu tes peb yuav sawv tuab yaam le hov. Mas Tswv Yexus yuav muab peb txuj sa txuas rau ntawm Tswv Yexus, peb yuav muaj txuj sa ib yam li Tswv Yexus. Yog peb ntseeg taag taag le hov na yom, koj ntseeg taag taag, koj txuj fwj chim, tso kev txaug kev txhum, koj leeg paub has tas koj yog ib tug kws ua tsis tau zoo, koj yeej yog tuab neeg txhum. Es Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb nuav yog lug nrhav koj ntag lauj. Lug nrhav tug kws yug has tas yug yog tuab neeg txhum, yug ua tsis tau zoo, nwg lug cawm lug paab tug hov. Tab sis tug kws nwg has tas kuv mas kuv yeej tsis tau ua txhum na, kuv yog tuab neeg ncaaj nceeg, kuv yog tuab neeg ua zoo, kuv ntseeg Vaajtswv mas kuv ncaaj ncaaj le, kuv tsis tau moog ua txhum le na. Tug nuav Tswv Yexus tsis yog lug rau tug hov na, vim nwg ncaaj nceeg dlhau huv lawm. Yog nplaj teb tuab neeg ncaaj nceeg taag, Tswv Yexus tsis taag lug yug ua tuab neeg lug tuag saum tug ntoo khaub lig le. Nwg lug tuag yog lug tso cov kws yug leeg paub has tas yug yog tuab neeg txhum na yom. Yog thaum peb leeg le ntawd taag, tes Tswv Yexus yuav lug nyob huv peb lub sab lub plawv yog tug ntsuj plig dlawb huv ntawd ntag. Yog peb ntseeg le nuav ces peb yeej tau xwb, tab sis cov kws tsis tau na, yog cov kws tsis kaam ntseeg, tsis kaam leeg hab tsis kaam txais yuav, ces Vaaj Ntsuj Plig yuav tsi lug nyob huv koj na. Koj tsuas tau lub npe ntseeg, tau txuj kev cai ntseeg nyob ntawm koj tug nplaig xwb, tab sis huv koj lub nruab sab nruab plawv, koj lub nruab nrog tsis muaj Tswv Yexus nyob rau huv, koj yeej tsis leeg paub Tswv Yexus le os. Mas yog le ntawd ces nwg txhaj nug puab has tas yog le ne, mej ua kev cai raus le caag? Puab teb has tas ua le kws Yauhas txuj kev, ua le kws Yauhas ua xwb no na yom. Yog le ntawd, Phom has tas Yauhas yog muab tuab neeg, nwg muab cov tuab neeg raus rau huv dlej mas yog cov kws puab txawj nyuaj sab, txawj tu sab, paub txhawj has tas puab yog tuab neeg muaj txim muaj kev txaug kev txhum, es puab yuav tshiv tawm ntawm tej kev txaug kev txhum kev phem kev qas ntawd. Thaum puab raus dlej ces yog rau cov hov ces puab tshiv tawm, puab tsis tig saib le lawm. Puab paub has tas lub neej ntawm kws tsis tau lug raus dlej tsis tau lug ntseeg Yexus mas yog ib lub neej kev txaug kev txhum kev phem kev qas. Ces puab dlhuav txaus lawm, puab tu sab txaus lawm, puab nyuaj sab txaus lawm, nub nua puab txav txim sab muab puab tej kev txhum hov dlawb pov tseg, es tshiv moog tsis tig lug le lawm. Yauhas muab puab raus yog tsuas yog raus le ntawd nkaus xwb no na yom. Mas yog le nwg txhaj has rau cov tuab neeg has tas cov kws puab muab puab txuj kev ntseeg kev ruaj sab ca sab tso kag rau huv tug Tswv Yexus, nwg yog tug kws lug tom qaab Yauhas nuav, nwg yog tug lug tom qaab. Mas Yauhas tsis yog tug muab tau txuj sa rau tuab neeg. Yauhas tsis yog tug tsaa tuab neeg sawv lub qhov tuag rov qaab lug. Yauhas lug nyob lub nplaj teb nuav ib lub sij hawm paab paab tau xwb nwg tub rov qaab lawm. Tab sis Yexus yog tug kws muab tau txuj sa rau tuab neeg. Yexus yog tug tsaa tau tuab neeg sawv lub qhov tuag rov qaab lug. Dlhau le ntawd cov tuab neeg ntawd puab txhaj le raus rau huv lub npe ntawm tug Tswv Yexus Khetos. Thaum puab nov le nuav, thaum puab nov le nuav tes puab lug raus rau huv Tswv Yexus, raus rau huv lub npe Tswv Yexus. Kuv ntseeg has tas tsis yog tuav Yexus lub npe muab puab raus dlej na, kuv ntseeg has tas tsis yog le hov. Qhov muab puab raus rau huv tug Tswv Yexus no tes yog puab yug dlua nyob huv Tswv Yexus lawm, mas tsis yog raus rau huv dlej, tab sis yog puab raus rau huv Tswv Yexus, tes puab yug dlua tshab nyob huv tug Tswv Yexus. Has tas puab raus rau tug Tswv Yexus no mas kuv ntseeg tas qhov nuav nwg has tas puab txaus sab hlo lug nyob huv Tswv Yexus, puab txaus sab hlo ca Tswv Yexus lug nyob kag rau huv puab na. Puab nyob kag rau huv Tswv Yexus, puab ntseeg tag tag, puab raus kag rau huv tug Tswv Yexus lawm. Yog puab raus rau huv tug Tswv Yexus lawm, puab hab Tswv Yexus koom tau ib txuj sa, ib tug ntsuj plig lawm tag tag. Vim Vaajtswv txuj lug has tas Tswv Yexus yog lub taub hau, cov ntseeg yog Tswv Yexus lub cev no na yom. Thaum peb raus kag rau huv Tswv Yexus lawm, ces peb leeg paub nwg, peb leeg paub has tas muaj nwg, hab peb ntseeg nwg tag tag le, mas muab txuj kev ntseeg tso plhuav rua huv tug Tswv Yexus. Thaum ntawd yog raus rua huv Tswv Yexus, tsi yog tuav Tswv Yexus lub npe rov qaab muab raus rua huv dlej na, tsi yog, yog raus nyob rua huv tug Tswv Yexus lawm. Dlhau le ntawd nwg txhaj has tas, thaum kws Phom los xib hwb Pov Lauj tsaav teg rua puab nuav, xib hwb Pov Lauj tsaav teg rua puab, mas kuv ntseeg has tas thaum kws puab txais yuav tug Tswv Yexus tag tag nyob huv puab lub nruab sab nruab plawv puab lub neej lawm, puab leeg taag lawm, puab txais yuav lawm, Tes xib hwb Phom txhaj le tsaav teg rua puab, ces tug ntsuj plig dlawb huv txhaj lug rua ntawm puab nuav. Mas thaum ntawd lauj, puab pib has lug txawv txawv, hab puab has tau Vaajtswv lug. Mas lub sij hawm ntawd cov txiv neej ntawd puab muaj le 12 leeg. Yog le, xib hwb Phom tsi yog tug kws muab tug ntsuj plig dlawb huv rua puab, tab sis Vaajtswv lub hwj chim tub nyob nrug nwg lawm, nwg tsaav teg rua leej twg, tes Vaaj Ntsuj Plig yuav lug rua tug hov. Mas peb saib ntawm nuav tsi pum has tas xib hwb Phom los yog puab yuav muab cov tuab neeg nuav raus rua huv dlej na, tsi pum qhov hov. Peb pum thaum kws Philip muab tug nom ntawd raus rua huv dlej mas yeej yog raus ob tug mus raus rua huv dlej tag tag na. Mas nwg has tas nuav tub muaj dlej tes koj ca le muab kuv ua kev cai raus dlej os. Tab sis qhov nuav has tas yog puab raus rua huv Tswv Yexus nuav, txhais tau has tas puab txaus sab leeg paub hab txais yuav Tswv Yexus lug nyob huv puab na. Tes yog puab raus rua huv Tswv Yexus, tsi yog muab puab raus lug ntawm Tswv Yexus lub npe raus rua huv dlej, nwg tsi has le hov na. Mas thaum Yauhas muab neeg ua kev cai raus dlej yeej has tas Yauhas muab neeg ua kev cai raus dlej. Tab sis Yauhas has tas tug kws lug tom qaab kuv mas nwg xub nyob dlua kuv, nwg muaj hwj chim dlua kuv lawm yog. Mas nwg yog tug yuav muab mej raus rua huv ntsuj plig hab raus rua huv suav tawg no yog. Mas nwg yeej has meej meej, nwg tsi tau has tas Tswv Yexus yuav muab tuab neeg nplaj teb raus rua huv ntsuj plig hab suav tawg na, nwg tsi tau has le hov. Nwg has tas, nwg tsi tau has tas Tswv Yexus yuav muab tuab neeg raus rua huv dlej. Nwg yog tug muab tuab neeg raus rua huv dlej, tab sis Tswv Yexus yog tug yuav muab tuab neeg raus rua huv ntsuj plig hab suav tawg. Yog le qhov ntawm nuav mas kuv ntseeg has tas yog puab txais yuav Tswv Yexus tag tag, puab ntseeg tag tag lawm, ces puab tub ntseeg, puab tub txais yuav tes xib hwb Phom tsaav teg rua puab ces tug ntsuj plig dlawb huv lug rua ntawm puab. Puab tau lawm, Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv lug nkaag rua huv puab ces puab tau, ces puab txhaj pib has cov lug txawv txawv, hab puab txawj has Vaajtswv lug nuav yog cev Vaajtswv lug na. Ib yaam le Vaajtswv cev lug rua tug nuav ces tug nuav has tau tawm lug ua lug Moob ua puab cov lug rua cov tuab neeg hov kuas paub has tas Vaajtswv has le nuav yog le caag nuav na yog. Mas lub sij hawm ntawd puab muaj le 12 leeg. Mas kuas peb paub has tas yog koj ntshaw, Vaajtswv yuav pub Vaajtswv tug paab yog tug ntsuj plig dlawb huv lug rua koj. Qhov kws peb tsi tau, vim peb tsi kaam raus rua huv Tswv Yexus. Thaum peb raus rua huv Tswv Yexus lawm, peb ua tsi tau lub neej le peb lub sab nyam. Thaum peb raus rua huv Tswv Yexus lawm, peb lub neej tsi yog peb lub lawm, peb lub neej yog Tswv Yexus lawm. Peb tsi yog peb tug kheej tab sis peb yog Tswv Yexus teej tug. Ces thaum koj ua le ntawd ces koj lub nruab nrog txhaj le paub ntseeg tag tag, ua ib tug ntseeg tseeb, ua ib tug ntseeg ncaaj nceeg, ua ib tug ntseeg dlawb huv kws tsi txuam ntau ntau txuj kev ntseeg nyob rua huv na. Ces thaum ntawd lauj, Vaaj Ntsuj Plig txhaj le kaam lug nyob rua huv koj. Coob leej ntau tug tog puab tsi kaam, hab Vaaj Ntsuj Plig tsi lug nyob rua huv puab los puab tsi raus rua huv Tswv Yexus. Puab tsuas tau txuj kev cai moog ntshaw, txuj kev cai raus dlej xwb, ces puab tsi muaj qhov ntshaw, vim puab tseem xaav ua le puab lub sab nyam, puab tseem xaav ua le puab lub sab ntshaw. Yog Vaaj Ntsuj Plig nyob huv leej twg lawm, ces Vaaj Ntsuj Plig yog tug tswj hab kaav yug lub neej lawm. Kaav txhua yaam tsaav tsi yog yug le lawm, yog Vaaj Ntsuj Plig le lawm. Vim Tswv Yexus tub txhwv koj lug na, tes koj tsi yog koj na, koj yog Tswv Yexus le 100 percent taag nrho txhua tsaav txhua yaam lawm, mas koj yuav yog ib tug ntseeg hab noog lug, mas Vaaj Ntsuj Plig txha nrug tau koj nyob os, hab nwg txha kaam nyob huv koj os. Ho yog yug tseem yog ib tug ntseeg txuam ntau yaam ces Vaaj Ntsuj Plig tsi tau lug tiv yug na, hab nwg tsi tau nyob huv yug. Ua Vaajtswv tsaug rua Vaajtswv txuj lug. Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv yeej muaj tseeb tseeb muaj tag tag. Qhov peb tsi ntsib, peb tsi pum tsi tau, vim peb txuj kev ntseeg tsi tau yog txuj kev ntseeg tseeb tag tag, hab peb yeej tsi tau caw tes nwg yuav tsi tau lug nyob rua huv peb. Yog peb yog cov ntseeg kws tsi muaj Vaajtswv tug Ntsuj Plig, es yog lub cim nas rua peb has tas peb yog Tswv Yexus teej tug, Tswv Yexus tub lug txhwv tau peb lawm, nwg lub cim lub hom thawj tub nas rua peb nyob tog nub kws peb moog txais txuj sa moog nyob Vaajtswv teb chaws na yog. Ces peb tsi kaam txais, peb tsi kaam hloov, tes peb tsi tau tug Ntsuj Plig dlawb huv. Cov kws ntseeg es tsi kaam txais yuav tug Ntsuj Plig dlawb huv lug paab nwg, nwg ua ib qho yeej nplaam ib qho. Txhua yaam nwg tau nyob ntawm tug nplaig, tab sis huv nruab sab nruab plawv tsi muaj na, vim nwg tseem ntshaw lub nplaj teb, nwg tseem ntshaw ua nwg tug, es nwg tsi tau tso rua Tswv Yexus tswj hab kaav, ces Vaaj Ntsuj Plig yuav tsi lug nyob rua huv nwg os. Mej saib na, Vaajtswv tug Ntsuj Plig dlawb huv yeej muaj tag tag tsi dlaag. Cov kws txaus sab hlo txais yuav raug rua huv Vaaj Ntsuj Plig, ces cov hov tau hab cov kws tseem ntshaw ntshaw lub neej le kws tuab neeg nplaj teb, tes cov hov koj has txug tug Ntsuj Plig dlawb huv, yog lug ntawm Vaajtswv lug tes ua rua puab tsi xaav noog, ua rua puab ua ywj faab ywj fwj, vim puab tsi muaj nyob huv puab yog puab tsi to taub. Es yog leej twg xaav tau no los yeej meem taij, yeej meem thov ntaag, yeej meem txub fwj chim, leeg kev txaug kev txhum ntaag. Mas nub no kuv nam ib tug xib fwb nwg qha nwg has tas, vim Tswv Yexus tub lug tuag saum tug ntoo khaub lig tes tub lug txhwv peb taag na yog, tes tub ntxuav peb tej kev txaug kev txhum taag, tes Tswv Yexus saib tuaj ces peb txhua tug yeej dlawb yeej huv taag, peb tsi muaj txim lawm. Lub lug nuav tsi tseeb na, kuv has rua mej tsi tseeb os. Tswv Yexus yeej lug ntxuav peb tej kev txhum thaum nkauj ab nraug oo lug txug thaum kws koj lug leeg txais yuav Tswv Yexus mas. Tab sis tsi yog has tas yog tug kws Tswv Yexus lug theej txhoj es nwg leeg taag nwg ca tuag ces nwg kuj dlim lawm tag. Tab sis Tswv Yexus lug tshem lub txim ntxuav tej hov taag kuas dlhau ntawd peb tseem yog tuab neeg na, peb tseem has lug dlaag, peb lub sab lub plawv tseem tsi ncaaj tsi nceeg, peb tseem mus txeeb luag teej luag tug, peb tseem ua tim khawv tsi tseeb, peb tseem qee Vaajtswv teej tug, peb tseem mus txeeb luag tej, peb tseem nyam quav yeeb quav tshuaj, quav cawv, nyam plaub nyam ntug, nyam xaiv nyam lug, nyam ntau yaam, tej nuav yog kev txhum na. Mas koj ua taag koj tsum leeg pab, koj ua taag koj tsi leeg has tas yug tub dlawb huv lawm, lub lug hov tsi tseeb na. Yog has le tug xib fwb has tes, tsi peb lug lawb dlaab kev cai rau le taag ces nyam ua txhum ca le kaav las le, es taag mus Vaajtswv teb chaws, txhob ca sab na. Kev txhum yog kev txhum, yog koj tsi leeg, Tswv Yexus lug tuag taag es koj tsi leeg tes tsi dlim os. Es peb lug saib rau qhov nuav, peb lug kawm qhov nuav ua ke kuas peb paub has tas tug Ntsuj Plig dlawb huv yeej muaj tseeb tseeb na, tsi dlaag na. Yug tsi ntshaw yug tsi tau, tug kws ntshaw tes yeej tau xwb xwb, Vaajtswv yeej pub rau txhua leej txhua tug. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau cov kws lug nov, lug kawm, lug pum, lug paub, kuas txawj ntshaw es txais yuav txha muaj tug paab lug paab koj, koj lub neej txha yuav hloov, koj txuj kev ntseeg txha yog txuj kev ntseeg dlawb huv ncaaj nceeg hab tseeb. Tug Ntsuj Plig dlawb huv yog tug kws yuav coj koj rov qaab mus cuag Vaajtswv Vaaj Leej Txiv. Es thov Vaajtswv foom koob moov rau peb txhua leej txhua tug, kuas nub nuav cov peb kawm nuav nyob rau peb txhua tug lub hlwb lub sab lub plawv, peb yuav tsum nquag nyeem Vaajtswv txuj lug na. Es thaum cov xib fwb qha tsi tseeb, puab has tsi raws le Vaajtswv txuj lug peb txha paub na. Yog puab has tas koj lawb dlaab koj rau dlej tes koj tub dlawb huv, saib ntawm Vaajtswv tuaj mas koj yeej dlawb huv, koj tsi muaj kev txaug kev txhum, txhob dlaag, koj tseem yog nom tuab neeg dlaag, ntawd yog kev txhum, koj tseem ua tub sab tub nyag, ntawd tseem yog kev txhum na. Yog le ces tuab neeg tshwm sau Vaajtswv teb chaws taag le mus, es peb kawm Vaajtswv txuj lug dab tsi? Qhov tsi tseeb na, txhob ntseeg os. Es thov Vaajtswv nrug nraim peb txhua tug, es kom peb kub sab lug kawm Vaajtswv txuj lug, peb txhad yuav tau qhov tseeb lug nyob huv peb, peb txhad yuav dlim. Es nyob zoo ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dlua lwm zag.